जानता है? नहीं। मिट्ठू सेठ तो कई बात ना बताए होई कि पेड़ जीवधारी है। काटे भैया? हाँ। काटे पर का होत है? काटे पर ये जान ले, अगर बियाह भरे भाई, पहले नंबर तो मेहरारू भाग के जात है। बड़ी गर्मी पड़ती है यार। मिट्ठू सेठ, सोवत है का दुपहर में? ओ मिट्ठू सेठ। ये कोहरा यही जाना पड़ेगा। का भैया? जय राम। जय राम। हाँ, अरे वही लेटा रहा था यार। असल में ठेकेदारिये करिस ना। कब से हो? पेड़े गए। अरे, हम पूछत है कब से? होइ गा एक महीना। अरे यार, नयका ठेकेदार है तू तो यार। सुने है तो आज कौनो पेड़ बिचात है का? हाँ यार, एक ही बेचत तो ही, लेकिन ओका यार ढंग से अबे केउ रेट नाहीं चढ़ाए न यार। हमसे ज्यादा ढंग से केउ चढ़ाउ न पाए। अबे हम नया ठेकेदार ही ना। अच्छा। एरियो में नंबर 1 पे चलत है। पेड़वा देखा है कि नाहीं? हाँ, पेड़वा देखे। हाँ, तो केतना देबे, बतावा। अरे लइ ला, लइ ला 5000। इहे यार ढंग से चढ़ावत है यार? 20,000 रुपये चढ़ी है, देबइ नाहीं भाई। 20,000? हाँ, 20,000। तब यार, अरे हम तू पुरान दोस्त ही, कुछ कमे लइ ला यार का। अरे पुरान दोस्त है, त का करी, आपन घर दुआर तोका फ्री में दे दी यार? यार, हमका लगा भौकाल मारता, 20,000 का पेड़वइ ना। अरे यार, कैसे नाहीं ना यार, तीन तख्ता क पल्ला निकरे ओहमा। तो तीने तख्ता क तो निकले यार। हाँ, तीन तख्ता क पल्ला निकल गया। हाँ। बाकी जौन चिरावन भा ओके, मतलब जलावन, हाँ। उ चली जाए जलावन में 800 रुपया कुंटल। हाँ। हाँ, तो जलावन कइ कुंटल निकले ओहमा? पाँच। कहाँ से पाँच जो निकले यार, पाँच मतलब? और केतना निकले यार? 20 कुंटल लकड़ी है, ठीक है। चला मान लें 20 कुंटल है बस। हाँ। लेकिन 4 रुपये किलो जलौनी बिचात है। 8 रुपया में बा। अब भाई जाए लागा इलाहाबाद शमशान घाट ना, मुर्दा जलावे देखा। अरे तू आमे का है, कहा चाहत है? अरे यार, आमे महुआ से नाई मतलब रहत, हुआँ केउ पहचनते नाई, उहीं भेजवाओ घटवा किनरवा सब लकड़िया। तो जानते ऐसे तू ना सेठ भा। का तू जानता हल्के रुपया में तीन अठन्नी भजावत है तू। अरे यार, रुपया में तीन अठन्नी ना भजावत होइत ना, तो इतनी बड़ी बिल्डिंग ना तैयार कइ ले होइत। अरे यार सेठ भैया, कुछ कंसेशन लगाइ ला। काहे जानता है? वही पुलिस खर्चा निकाले के पड़त, हाँ। लेबर खर्चा, हाँ। मशीन से जौन कटवाइत है, ओका अलग। यार, हमका अधिका करे मशीन से कटवा, हाथ से कटवाए ला यार। अब उ जमाना गा कि दिन भर में एक पेड़, दुइ पेड़ काटत रहन। अब भाई, एक घंटा में बोटिया बोटिया एक लात लग जा। चला ठीक है, जौन समझा कम दइ जा, अब तोहार व्यवहारिक है, बस इस आटे छोड़ देता ही। का भा, ससक गए है का नोटिए? नहीं, गड्डिए है। ओहो, गिना जिन यार, जवन होइ रहे यार। 20,000 गड्डी है, कुछ कम। अरे न तोहार, न हमार यार, हम दुइ नोट देत ही तोहका यार हमा से। ले, लेबर खर्चा तोहार बच गए, ले जा, जा। चला ठीक है। रहता तो हुआँ कि ना? जा काट ले यार, का जरूरत है हमार हुआँ? अरे मान ला सझियार उझियार कउनो होत रहत है। ना है यार। हाँ, नहीं पता लाग तो कहीं गिन के जाते हुआँ, आइ क अड़ंगा डाल दे, काटे दिन हम फोन लगाइ दे। हाँ, हमका बोलायो। ठीक है। ई जान ले, तोसे ज्यादा हम ये पेड़े से प्यार करी थे। जान ले, जब बतलाए क मन कर, दुपहरिया में ही चला आइत, बतलाइत बढ़िया एकदम बिंदास। काहे कि हियाँ कतो जल्दी केउ अउबे नहीं करते। अउ घरे जने जने पूछत रहते, सखिया जइए ना, मारब खाब। लाठिन लाठी बरसे फिर, तू तो हुआँ दाँत चिगरबू। उठाइए से। ए, एक मिनट रखा, फोन करता ही। कैसे हो, कैसे उठी? अरे पेड़वा खरीदे है, जल्दी काटा है, उठा इहाँ से। पेड़ खरीद ले है? और का? तोहारी पेड़ तो बिचाई ना सकत, हम 100% गारंटी लेते, केउ खरीद ही ना सकत ई पेड़। मिट्ठू सेठ से खरीदे ही, 20,000 रुपया गिने ही। मिट्ठू सेठ से खरीद लिहा तू? और का? अरे यार। बहुत रुपया हमारे सब के पास, कौन पेड़ ना खरीद सकित यार हम सब। अरे यार, ये पेड़ क बारे में अबे हमका लागत तू सब जानता है ना। हम पेड़े क बारे में जाने की जरूरत नहीं गिरे तो महुआ पेड़ आ। जाने क जरूरत ही ना है पेड़ क बारे में, समझा? पेड़ काटा यार, ऊ हमें काटे के लिए। जा, जा, काटा। तू ए, हुआँ जिन काटा। और हम नीचे से काटब, तू जा ऊपर से घास से काटा। और जानता है, एका केतनन सेठ हैं, जौन ठेकेदार पेड़ खरीदे वाले, भाई कुल्हरा मारे से पहिले लौट के गा हैं एकरे पेड़े में। हम जानता ही मिट्ठू सेठ क पटबे ना कर सौदवे, रुपया में तीन अठन्नी भजावा। नाहीं मालिक। अच्छा ई बताओ, कितने खरीदे है तू सब? 20,000 के। 20,000 के? और का? पाँचौ हजार पे मनई ना मनात रहेन काटे के, 5,000 पे, तू 20,000 दइके आया? यार, लकड़िया त बाय ओहमा यार। लकड़िया नाहीं, सुना है ए पेड़ में का है? तू न सुनावा, जे खरीद रहन ओके दमइ न रहत होई काटे के, ताकत है ये न होई कलाई में। तबय त यार मिट्ठू सेठ कहत रहन कि 20,000 चढ़ी बा, 20,000 नीचे न जेब। और का? तू सब फँस गया है, उ फँस गया है तो अपने जिंदगी से हाथ धोगे, जहाँ तक हमारा अनुमान है। अरे यार, बहुत पेड़ काटे है, ठीक है ना? पेड़ हमरे सब ऊपर गिरे न, समझे? ये हमन को झुका, हम एक कैती से काटे तो वही कैती गिरे, हमारे सब जिंदगी न जाए, समझे? अरे यार, तू सब हमारा बात ना समझता भाई। अरे तोरे केस पागल बहुत मिला थे, हटा यार, पेड़ काटे वाले बहुत मिला हमका दस्ता। चढ़ा जिन भाई, अबे सोच ले, तोका सबका बतावत है, मानत नाहीं न। ए? कुल्हरा ना मार पउबे, ये जान ले, अगर कुल्हरा मार देबे त घरे ना पहुँच पउबे। ई पागल तो नाहीं लागत है, सुन ले का कहत है। का बा? केतना खातिर? जानता है? नाही। मिट्ठू सेठ तोका ई बात ना बताए होइहें कि पेड़ जीवधारी है। तबे तो आज तक क्यों ना काट पाए? कहो। और का, और मिट्ठू सेठ एका लखे यहाँ कम से कम 2-4-10 साल से बेचे बरी। अच्छा, तबै तो एक्के दिन हमका लगा था बेचू देन यार। बेचू देंगे वैसे ना, और एका जे जानत, ना तीनों हजार पे ना खरीदे। काटे रहे। भैया, हाँ। काटे पर का होत है? काटे पर ये जान ले, अगर बियाह भ रहे तो भाई पहले नंबर तो मेहरारू भाग के जात है। ए, तू दिहाड़ी पे है ना, हम ठेकेदारी ले काटा, हम बैठे थे। हाँ, हमार मान ले बियाह हवे ना भ त का करब हम, हम तो बिल्कुल ना काटब, ले आप है। हम नौकरी छोड़ देब, अगर भगा देबा, हम भागू जाब, लेकिन हम पेड़ न काटब ये वाला। और तो और एक जने जानता खरीदे रहेन। अच्छा, दुइनो अहइ कि कोई अहइ जीवधारी? दूनों है। एक जने खरीदे रहन, जानता उनके साथे का भा? का भा? जैसे हियाँ गाड़ी बैठेन अउर निकरेन, रास्ता में जाते रहेन, ब्रेक फेल भा भाई, लड़ेन जौन आटे, गाड़िए हेराइ गई तुरंत। अरे एकदम चूर होइ गए। का किन जा हो चेला? का करबे, पेड़ तेड़ हम ना काटब, समझे कि नाय? अरे तो जौन पैसवा गिने है, 20 हजार रुपया डूब जाए। हाँ, तो हम ना जाइ, समझे? और तो हमरे और पैसा ना, सुना। दे। का हो? तू सब जौन आटे बहुत बुरे फंसा है। अब नाम सुन ले है ई पेड़ की, जौना तू सब जौना काटे आया ना, देख ला पक्का तोरे सबके साथे कुछ ना कुछ होई। ए भैया, बचाए ले यार। का बताओ भले? कैसे कटे ये पेड़ देउता, माफ कर दे, जौन गलती होय, हमार भी आवा होए जा। बोलत ना, नहीं। या नहीं काटे, तो हमका लागत है जौन आटे, अगर आजमावे को ना, इनका कह दे, ई पेड़ काटे ना, मैं इनका मेहरारू 2 दिन के अंदर भाग गया था, वहाँ पे नाम बदल दे। भैया हो, हाँ। अब ओका हम ना जानी भैया, कैसे बचब यार, हम बताए तो हमको बचाए ला, जुगाड़ होइ तो। ए चेला, मालिक हमारी को जानता है उनके। अरे हटा यार, बता, बता, जी से तो हम ना खेलब अपने। जौन बाकी दिहाड़ी है, होने दे, फिर ना। जिन दे तो दिहाड़ी, अपन रखा अपने जेबी में, बता, तो बियाह ना होए हमारे। जिंदगी से प्यारी ना हो दिहाड़ी, इनका बताए दे। भैया, कौनो उपाय ना आया, बतावा यार भैया, बच गया यार, हे पेड़ देवता बचाए ले। उपाय ये है कि जौन आटा है, तू सब आराम से चला जा, कुछ करा जिन, पेड़ ओड़ कटबे। अगर आधा कुल्हरा तू मार दे, नहीं देख ले, अगर आजमाओ को तो मार दे दो तीन नहीं, कुल्हरा। नाही। हाँ। ये पेड़ देउता, गलती होइ गई, माफ कर, हम छुए नाही तो, मतलब, एक्को चूर ना लगाए ही हाथ। ना, ये ऐसा ठेकेदार का, अबे जौना बार झरा है, देखा जौन आटे का हो दाँतो गिर जाए सब। गया का? हम कुछ ना करे यार, नहीं, ये नहीं, ये नहीं ले, हम बता देते ही। लागत है पैसा असर दे शुरू यार है पेड़े का, ये जान ले आप। ना, पहले चली हुआँ मिट्ठू कियाँ पहले। हम कहूँ कोनो मिट्ठू खट्टू मिट्ठू न जावे, बता देते ही। हाँ भैया, तू जाया जिन, बिल्कुल न जाया ना, ये ऐसा सेठ तोका लग जाएंगे, बिलवाए देंगे। ए, नहीं यार, एक लाइन ही टकलाऊ है, पेड़ खरीदे नहीं 20 हजार रुपया का है। नाही सोचे केतना कुल्हरा बड़ा पेड़ है। कुल्हरा ले, यहाँ कुल्हरा। हे पेड़ देवता, सुनत है ना? अरे, अबे काटे ना, ये खरीदे न अकेले ही, अब ना काटा। नाही कटी है, 20 हजार ले यहाँ, ऊ दे यहाँ। ना काटब कहते ही ना। नाही, काट ले भैया, हम काट ले, हमारे डाला है, डाला कर ले, जौना लकड़िया लाद के पहुंचा दे, भैया, काट ले। हम चलते हैं। हाँ, हाँ, बिल्कुल। हमारे खातिर एकदम कह दे और माफ कर दिए। जा, जा, जा। ठीक है। चला जा, नाही जानता, मुड़े एक बार बिन उठाए, दाँतो झर जाए अब की तो हाथ साहब। जात है ना, अबे छुए ना ना पेड़। हाँ। चलो, हाँ, नाही दिक्कत है। मिट्ठू सेठ। का भैया, पेड़वा काट लेहा का? पेड़वा का काट ले, ना जानत रहे यार, तू गद्दारी कर दे, पेड़, जीवधारी पेड़ बेचा जा सकता हो? कौन जीवधारी यार, तू बात करता है? वह जौन बेचे रहा अपन पेड़वा तू। अब बोला ना फालतू, बता देते हैं, जाए काटा काटे को तू, जीवधारी उधारी नाही बा। हम ओका छुअब न पेड़, हमार चेला डर के मारा भाग गवा, हमका पैसे दमा 20 हजार जौन दिनी बस। अरे तोका कैसे पता चला जीवधारी? अरे यार, हुआँ कि बैठा रहा फोन में बतलात, उहै बताइस। चला, चलत बता। हम ना जाब, हम गोड़े गिर लेब, लेकिन ना जाब हम। हमारे बल्कि पैसे बाद में, जा, जा देख के आओ, तो हम ही बैठे रह। पैसा हम आवत है। हाँ, लेकिन आप पैसा बिना ले जाब ना। हेलो, हाँ बाबू, अरे कुछ ना, जौने पेड़वा कहे ना तोसे ज्यादा प्यार करे, उहे पेड़वा आरेन काटे सारेन। ना, काटे ना दीन, अरे ई तो हमार दिमाग चलत रहन ना। अरे अब एकरे तीरे केहू खड़ा ना होइए, काटे के बात छोड़ा। नाई नाई, खाना वाना खाए रहे हम, पेट एकदम भरा है। तू बतावा खाए रहो कि नाई? पेट भरा है, खड़ा, खड़ा, खड़ा। हैं? अरे सेठ, जा रहा हम, जा, का? कहाँ गए रे मी, हैं? पेड़ बेचे रहे है, तो का बता दिया उन्होंने का कि जीवधारी है? अरे सेठ बताओ तो, तू कौन पेड़ बेचे रहे, तू कौन, हम बता जीवधारी है? इहे पेड़वा, इहे। ये तो हमसे केहू मुलाकाते नाहीं, अब हम तो बैठ के बतलात रहे अपने मेहरारू से। बोला लाई? केका? अरे जेसे बेचे रहे, और केका? पता ना केसे बेचे रहे तू। ओ बताओ, कहा तो, सही से बताओ, सही से बताओ, कहे कि नाइ? हाँ, हमहीं कहे। काहे कहू? अरे सेठ, रुकबे तो। काहे कहू? रुकबे तो। जानता सेठ, इतना बढ़िया जौन हरा भरा पेड़ है भाई, कटाए देते हैं, कोनो अर्थ निकलत ना। अब जानता दुपहरिया में कुछ मनई आवत है हुआँ, इनके भला होइ जाता है हियाँ। बात तो सही न कहता यार, अब हरा पेड़ कटावे के ना चाहिए। अब जैसे हमहिन के देख ला, घरे हमरे भैकरा जौन आटे बिगड़त है, बोले बतलाए क ना मिला, चला आई पेड़े के तरे आराम से बाबू सोना करत रही थी। हमार आँख खुल गए यार। काहे के सेठ, अबे तक अखिए बंद रही का? अरे यार, उस तरह खुले के नाही, मतलब हमारी हरा भरा पेड़ जौन आटे बेचे के ना चाहिए। और वहीं का भाई उनका हम पैसा देते भाई, हम कटवाऊ ना पेड़। हाँ हाँ सेठ, कटवाया जिन, जा। जा, अड्डा बचा हमार।